Мендвт, күндтә хәләһәчнр, эфирт «Таңһчин өдр», студьд көдлҗәхнь Чимдә Наталья. Троицкое селәнд өдрин стационарин капитальн ясвр төгсв. Стационар Целинн района больницин урднь хирургин әңг бәәсн бәәрнд бәәршлв. Объектд ик аһу көдлмш күцәгдв, инженерн сеть сольгдв, түләнә сеть, терзмүд шинрүлгдв, эрсин, оран, полын капитальн ясвр күцәгдв, шин сантехник углгдв. Энд пациентнр өөдән чинртә эмчин дөң, тер дунд физиотерапевтическ эмнлһ болн реабилитацин терапий авч чадҗана. Дәкәд болхла, өдрин стационарт шишлң цергә операцин орлцачнр реабилитац авч чадхмн. Стационар секлһнә керг-үүлдврт Хальмг Таңһчин правительствин ахлач Гиляна Босхомджиева орлцҗ, ахр кемд ик көдлмш сән кевәр күцәгдсиг темдглв. Премьер-министр учрежденин эмчин көдләчнрлә болн эмнлһ авчах улсла күүндв. Хальмгт газин эстафет эклв. Эн зураһар поселксин дунд газин сурвлҗн эдлврт орхмн. Хальмгт 30 цөөкн улс бәәдг поселкс газта болхмн. Үстин района Белозерный болн Октябрьск поселксин бәәрн әмтн эн зураһар газ авсн түрүн улс болв. Эн эстафет яһҗ эклсин тускар мана дарани зәңгд келгдҗәнә. Мана патьр газта болв гиҗ олн меддг үгмүд келҗ, Таисия Бадмагаряева байран медүлнә. Түрүн болҗ эднә гер газин сурвлҗнла залһгдв. Урднь эдн гертән беш түлдг бәәсмн, өдр болһн альдас мод авхмн, газов баллон бәәнү аль угай гисн сурврмуд үүмүлҗ йовсмн. Белозерный поселкин бәәрн күүкд күн ода цуг бәәдл хүврв, хустг күргҗ, плиткдән хот кеҗ болҗана, урдк төрмүд уга гиҗ келнә. Цөөкн әмтн бәәдг поселкст газ орулһн Хальмг Таңһчин Толһачин Бату Хасиковин болн региона газин компанин седвәр болҗана. Эн зураһар цөөкн әмтн бәәдг 30 поселксур газ орхмн. Үстин района Белозерный болн Октябрьск поселкс энүнә түрүнд газта болцхав. Цөөкн улс бәәдг поселкст газ орулҗ, әмтиг өөдән чинртә, баһ һарута түләһәр тетклһн күцл күцәгдҗәнә. Эн бәәдл региона энергетическ инфраструктур делгрлһнд болн бәәх улсин җирһлин чинр өөдлүлһн болҗана. Эн удандан күцәх күцл бәәсмн. Болв региона һардвр 2025-гч җил күртл цуг көдлмш күцәгдх гисн ицлтә бәәнә. Хальмгин иргнмүдт әәмшг уга, таалта бәәдл тогтахд көк түлән ик чинр зүүнә. Эн эдлхд таалта, дала һару уга түлән болҗ, эргндк йиртмҗд ик харш күргдго. Ик чинртә көдлмш эклҗ күцәгдҗәнә. Чимдә Наталья, Конана Алтана, Ушана Чир, «Таңһчин өдр», Үстин район. Ростовск областин Хальмг района Кутейниковск станицас Алдр Төрскән харсгч дәәнд мордҗ әмнәсн хаһцсн 800 цергчнрин санл мөңкрүлҗ, көшә босхлһна белдврин көдлмш төгсв. Эн мемориалд немшин фашистнрлә болсн дәәнд диилвр өөрдүлҗ әмән өгсн улсин нерд бичгдхмн. Хальмг хазгудын округин одмн Чимид Джангаевин зәңглсәр, хулһн сарин эклцәр байрин кемд бумблв секгдх гиҗ зуралгдҗана. Россельхознадзорин региона залтын көдләчнр хәләҗ, цуг кергтә тоотыг күцәҗ, Иран Исламск Народн Республикур эн җил түрүн болҗ хөөнә мах йовулв. Иран Исламск Республикур йовҗах эдл-уш Хальмгт кегдсмн. Урднь аттестац кегдҗ, эн орн-нутгур йовх реестрт орсмн. Хаалһд бичкдүд аюлд бичә ортха гиҗ сурһулин шин җил эклсн кемд Элстин Госавтоинспекц болн балһсна администрацин эрдм-сурһулин залт «Элистинская зебра» акц давулв. 13-гч тойгта бичкдүдин садикин сурһмҗлачнр болн Элстин 4-гч тойгта школын хаалһин җисәнә үй наста инспектормуд хаалһин зокал күцәтн гисн цаас түгәцхәв. Хальмгт йовдг һәәхүл секгдв. Энүнд «Узорная буквица» нертә делкән түрүн марһана дииләчнрин болн мөрәчнрин көдлмш үзҗ болхмн. Орн-нутгудын олн зүсн регионмудын болн СНГ-н орн-нутгудын бичкдүдин көдлмш цуг Әрәсәһәр зуульчлв. «Узорная буквица» марһан билгтә бичкдүдт дөң күргнә. Көвүд күүкд ямаран чигн үзг зурв. Буквица цуһараһаснь ик, талдан үзгәс йилһрдг, бөлгин, әңгин эс гиҗ дегтрин түрүн үзг болҗана. Авсн даалһвран үй наста зурачнр йилһән сән кевәр күцәв гиҗ темдглх кергтә. Күндтә хәләһәчнр, иим зәңгсәс мана һарц тогтв. Көдлмшән би төгсәҗәнәв. Сән менд, байрта харһий.